Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын ӝытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Балезиноын Чупчи шур ӧръяськон улэ сюлэсь трос коркаос шедьыны быгатозы. Туннэ спасательёс йӧэз пуштытъязы. Можгаын нылпи поликлиника пуктыны кутскизы. Вужезлэсь со кык поллы бадӟымгес луоз. Коронавируслэсь вакциналы кулэяськон будэ. Киясае арня шорын 300 доза «Спутник Ви» вуиз. «Земский учитель» программая куриськонъёсты кутон азьланьтэмын. Со куартолэзе усьтӥськоз на. Вордӥськонэ шуръёс вылысь йӧэз чаклам пуштытъян ужъёс йылпумъяськозы. Нош шуак кылдэм учыръёсын соос азьланьтӥськозы. Балезино каргуртысь Чупчи шур ӧръяськон улэ сюлэсь трос коркаос шедьыны быгатозы. Отын сюрслэсь уно улӥсьёсыз. Чупчи шур шугъяськонэ медам вутты шуыса, туннэ спасательёс йӧэз пуштытъяса пилилизы. Кожило гурт дортӥ Чупчи шурлэн бадӟым кожон интыез вань. Тудву кошкон вакыт отын йӧ люкаськыны быгатоз. Соин ик спасательёс пуштытъян ужъёс радъяло. Соослэн верамзыя, туэ ужъёс кылем арынлэсь куинь арнялы бергес кутскизы. Та дыре йӧлэн зӧкталаез ӝыны метр пала. Уровень воды начинает подниматься. Вот вы видите, по береговой линии очень много притоков, с полей идёт стремительное прибывание воды. Поэтому этот лёд, та масса и та толщина будет двигаться вниз по течению. Поэтому нам необходимо вот это опасное место освободить с целью того, чтобы лёд, который движется сверху по течению, спокойно проходил этот уровень. Куазез эскерисьёслэн верамзыя, матысь нуналъёсы зороз, собере шуак шуныт луоз. Таӵе куазь тодэ вайытэ 2016-тӥ арез. Соку Балезиноысь Лесобаза микрорайон быдэсак вуэн басьтэмын вал. Та дыре кивалтӥсьёс Чупчилэн ӧръяськон дырызлы дасясько. Марысь мар ке, микрорайон улӥсьёслы улон интыос сётозы. Калыкез Балезиноысь нырысетӥ номеро но Пыбъяысь школаосы интыялозы. Можгаын нылпи поликлиника пуктыны кутскизы. Лэсьтӥськисьёс ньыль нунал талэсь азьло ужаны кутскизы. Та дыре инты дасяло, нош вордӥськонысен ини фундамент кисьтыны кутскозы. Выль поликлиника ньыль этажъем луоз, отын таза но висись нылпиослы нимаз пыронъёс чаклалозы. Нуналаз 300 пиналъёсты учкыны быгатозы. Со сяна нуназе стационар радъялозы. Рентген, УЗИ но мукет кабинетъёс туала тӥрлыкен узырмозы. Пусъём, али ужась поликлиникае Можгаысь но Можга ёросысь 16 но ӝыны сюрслэсь трос пиналъёс юнматэмын. Но 75-тӥ арын пуктэм ужъюрт сомында адямиез кутыны уг быгаты ни. Со нуналаз 250 адямилы чакламын вал, нош туннэ отчы нунал куспын куинь поллы трос адями пыре. Выль поликлиникаез лэсьтӥськисьёс 2022-тӥ арын коньывуонлы вуттыны оскыто. Коронавируслэсь вакциналы кулэяськон будэ. Сое арнялы быдэ эмъяськонниос куспын люко. Киясае арня шорын 300 доза «Спутник Ви» вуиз. Но мылкыд карисьёс туж трос, вакциналэсь ӝынызэ кык нунал куспын пуктылӥзы. Вес очень большой. Бадӟым сумкаын 300 доза вакцина, сое температурая вань куронъёсты чакласа вутто. Привозим мы вакцину, строго соблюдая холодовую цепь. Вакцина не размораживается, не опускается ниже 30 градусов. Минус 18 — это уже критический у неё предел. То есть ниже этого она не опускается. Кияса ёросысь эмъяськонние куатетӥзэ вакцина вуттӥзы, нырысетӥ партиос туж пичиесь вал. Вакцинировано первым компонентом 390 человек. То есть это весь объём от полученной вакцины. И второй компонент у нас идёт согласно графика. Вакцинировано порядка 300 человек. То есть в приоритете у нас лица старше 60 лет и лица, имеющие какие-либо хронические заболевания сердечно-сосудистой, дыхательной, эндокринной систем. Вакцина пуктон мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл, тросгес арлыдоос гожтӥсько. Держите. И всё. Всё. Полчаса сидите в коридоре, никуда не уходите, ладно? Кызьы вакцина вуэ, каждый нуналлы быдэ пуктылӥськом прививка. Первичнойзэ 20-30 пуктӥськом, собере кыкетӥзэ уже обед бере пуктылӥськом. Вакцина пуктэм бере побочный эффект ӵем луылэ, субфебрилитет нимаське, кыӵе ке но озноб, признаки острой респираторной инфекции в течение первых суток, как правило, сыӵе вань. Прививка пуктон интызы висе, сыӵе вань. И всё так. Черенмы вань, кызьы сотэк, вакцина сразу со ӧвӧл, кӧня кулэ. Али милям лист ожиданиын 80 пала адями гожтэмын. Та арняе вуттэм вакциназэс Киясаын ньыль нунал куспын пуктыса быдтозы, туннэ нуналлы куиньмос люкетэз ӧвӧл ни. Вордӥськонэ тазалыкез утёнъя министерствоын улӥсьёслэсь лыдзэс чакласа, вакцинаез выльысь ёросъёс куспын люкозы. Лена Слесарева, Василий Хряков, Иворъёс. Элькунамы кыкетӥ арзэ эмчиослы мер юрттэт сётонъя программа ужа. Со ӧнерчиослы ӝыны миллион манет чакламын. Кылем арын одӥг пол сётӥськись выплатаез 40 адями басьтӥз. Перечень должностей медицинских сотрудников формируют руководители медицинских учреждений совместно с Министерством здравоохранения. В 2021 году эта программа продолжит действовать. На неё так же, как и в прошлом году, выделено 20 миллионов рублей. 500 тысяч рублей получают врачи и 300 тысяч рублей специалисты со средним медицинским образованием. Та выплата тужгес но кулэ луись ӧнерчиосты кыскыны кутӥське. Озьы, Глазкарысь ёрос куспо эмъяськонние вуизы травматолог-хирург, онколог, анестезиолог, терапевт. Быдэн 500 сюрс манетэн элькунлэсь юрттэт сяна соос ватсаса Глазкар администрацилэсь уксё басьтӥзы на. Ӧнерчиослы 360 сюрс манет висъязы. Сое ипотекалэсь нырысетӥ взноссэ пытсаны яке вить арлы ипотекаез тырон понна люкыны луэ. Нош гуртъёсы эмчиосты кыскон понна юртто кык федерал программаос: «Земский доктор» но «Земский фельдшер». Та одӥг пол сётӥськись выплата йылэтэмын. Фельдшеръёс но акушеркаос 500 сюрсысен 750 сюрс манетозь басьтыны быгато. «Земский фельдшер» программая Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши гуртысь ФАПе кема возьмам фельдшер вуиз. 125 на 70. Ну, как так? Неплохо. Ну, ладно, слава богу. Якшур-Бӧдья ёросысь Мукши ФАПысь выль фельдшер Любовь Макаровалэн улон-вылонэз чутрак воштӥськиз шуыны луоз «Земский фельдшер» федерал программалы луыса. Кескар гуртысь акушерка ужзэ, улон интызэ куштыса, татчы, Мукши гуртэ вуиз. Для меня работа была, для мужа есть работа, ребёнок пошёл в школу в первый класс. Вот, и из-за этого и программа ещё здесь действовала в деревне. Это очень хорошо, замечательно это было. И по программе прошли, и ребёнку, в общем, помощь семье получается. Мукши гуртын ФАПсы котьку вал, но фельдшерзы но эмсузэрзы пенси потон арлыдэ вуизы. Медпунктэз медаз пытсалы шуыса, фельдшер ӝыны ставкалы ужаны кылиз. Мӧйы калыклы со особенно туж урод. Некытчы мыныны, некин доры обратиться кариськыны озьы. И тани ми доры шедьтӥзы выль фельдшерез, егит кышномуртэ. И сямыз но туж умой, и любое время со доры обратиться но кариськыны луэ. Коронавируслэсь прививка пуктӥ вал но, малы ке но осложнение луиз, секыт луиз, и ӵем ветлӥ Любовь Андреевна доры эмъяськыны. Со туж умой, капчи, каньыл, чебер кышномурт, юрттӥз мыным, алигес кыкетӥ прививка пуктӥ, табере ваньмыз умой ини. Гурт медпунктын фельдшерлэн ужез туж трос, татчы нуныосын лыкто, арлыдоос пыро. Вуыны кулэ артысь Дмитриевка, Урсо, Кутоншур гуртъёсы, огъя 600 адямиез чаклано, эмъяно. Тани процедурнойын милям капельницалэсь то уколъёс пуктыло, кудзэ терапевтъёс назначить каро, тани кинъёс ещё, неврологъёс шуом. Но Любовь Андреевна туж вала, со ачиз но может предложить карыны, кызьы адямилэсь здоровьезэ поддержать карыны. Пиналъёслы прививка пуктыло, плановоез шуком, тани клещевой прививкамы али туж умой ортчиз. Ужзэ туж яратэ Любовь Макарова. Котыр ласянь котьмае тодыны, валаны кулэ, шуэ. Гуртоос но ӧнерчиез дунъязы ини. Ачиз но эмчи гурт калыклы матэ луиз. Мукшиос туж вераськисесь ӧвӧл, но сӥлы карыны быгато, шуэ. «Земский фельдшер» программае пыриське бере, Мукшиын вить ар ужаны кулэ луоз. Собере но семьяеныз татысь кошкон сярысь чик но уг малпасько. Тодады вайтом, федерал программаосъя уже интыяськон понна арлыдъя нокыӵе алонъёс ӧвӧл. Озьы ик лыктыны быгато пӧртэм улосъёсысь ӧнерчиос. Нош программая висъяськись уксёез ас учкемзыя кутыны быгато. Любовь Макарова, кылсярысь, кузпалызлэсь ужбергатон удысэ азьланьтыны сётӥз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Зелененький, Иворъёс. Нош «Земский учитель» программая куриськонъёсты кутон азьланьтэмын луоз. Со 25-тӥ куартолэзёзь кыстӥськоз. Туннэ физикая, математикая но кунсьӧр кылъёсъя дышетӥсьёслы кулэяськон вань, нош куриськонъёс туж ӧжыт вуо. Математикая дышетӥсез 10 ар утчало ни Шаркан ёросысь Мишкино школаын. Дышетсконни ялан азинске, мимала спортзалзэс тупатӥзы, туэ «Точка роста» площадка усьтозы. Озьыен, педагогъёслы но ужаны умойлэсь луонлыкъёс кылдо. Нош «Земский учитель» программая интыяськись дышетӥсьлы коньдонэн юрттэт но чакламын. Например, в Киясовском районе там подъёмные 50 тысяч. А в Камбарском районе надбавка 30 процентов к заработной плате именно тем, кто приезжает, молодым, и они готовы это сделать. Где-то предоставляется ведомственное жильё. Россиын наркотикъёслы пумит «Призывник» нимо акция кутскиз. Сое кун пуш ужпумъёсъя но утиськонъя министерствоос радъяло. Ужрад армиез наркотикъёслэсь утён понна чакламын. Со улсын ӧнерчиос армие дасяськись пиос пӧлын валэктон но эскерон уж нуо. Вераськом призывникъёсын, кудӥз ке именно призывной пунктын, тулыс призываться карисьёс, сӥзьыл призываться карисьёс, соосын вераськом, вераськом соослы уголовный но административный законодательство сярысь, мар карыны уг яра, чтобы медад сюр ми кие шуыса, кыӵе законодательство вань шуыса, кыӵе ограничениос вань, сыре военнослужащийёсын, воинской частьёсы потаськом, соослы вераськом. 16 арес тырмымтэ нылпиосты транспортысь поттэм понна Кун Дума штрафъёс юнматӥз. Тодады вайто, табере пиналъёсты кар транспортын билеттэк мынэмзы понна васькытыны уг яра. Со понна янгыше уськытозы водителез но нуллӥсь-ваись компанилэсь кивалтӥсьсэ. Штрафъёс нош пичиесь ӧвӧл, водительёс кисыысьтызы 5 сюрс манетэз поттоно луозы, нош кивалтӥсьёслы 30 сюрс манетозь тыриськонъёс пуктэмын. «Культурная мозаика Удмуртии» конкурсын 19 проектъёс пӧлысь укмысэз вормисе потӥзы. Соосты улонэ пыӵатон понна шорлыдын 350 сюрс манет висъяськоз. Вормисьёс пӧлын Эгра ёросысь «Дети и мы» инклюзив чырыкнос но. Проект сӧсыр нылпиослы чакламын. Соосын та дыре уж ньыль аръёс радъяське. Грант улсын туэ робототехника но адаптивной спорт ватсаськыны кулэ. Со сяна, ӵектосэ пыриськыны быгатозы анай-атайёс но. Инвалид нылпиосты будэтӥсьёслы пӧртэм удысъёсын азинскыны луонлыкъёс кылдозы. Секыт югдурзы, соос гуртазы гинэ пуко, ворсаськемын. Кытын ке но соос шуо, что соослы туж зол уг тырмы просто общение сыӵе ик родительёсын, уг тырмы именно творческая самореализация. И соин ми кыкетӥ круге потӥм именно родительёс вылэ, но нылпиос вылын озьы ик уж мынэ. 10-тӥ оштолэзе удмурт диктантэз келян берпуметӥ нунал. Туэ Бадӟым удмурт диктант сӥземын вал гуртлэн арезлы. Текстэз гожтӥз Россиысь писательёслэн огазеяськонлэн ёзчиез Владимир Катков. Акцие шаерамы улӥсьёс сяна пыриськизы бускель Татарстан, Башкортостанын, кунмылэн шоркараз но мукет интыосын улӥсь удмуртъёс. Вань ёросъёсты вераны луоз Удмуртиысь, кудъёсыз тани гожтӥллям диктант, шумпотӥськом, соос гожтэтъёсын ми доры лыкто. Электрон почтаен вераны быгатӥсько ни, Махачкалаысь но вуэмез вань ини, отын но улосчимы одӥгез улэ, со котькуд ар гожъя милемлы со диктантэз, шумпотӥськом. Ваньмыз ик та гожтэтъёс Удмурт кун университетысь дышетӥсьёс доры вуо. Соос котькуд диктантэз эскерыса пото. Дышем сямъя, котькудӥз уж баллъёсын пусъемын луоз. 90-лэсь трос балл люкамъёс сертификатъёс басьтозы. Акцилы йылпумъянъёс 30-тӥ оштолэзёзь лэсьтэмын луозы «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз. Нош эфирмес йылпумъян азьын вуоно иворчи школаямы дышетскисьёслы кыл сётомы. Таяз радэ юнкормы Данил Романов Алнаш ёросысь Асангуртэ вуылӥз. Отын «Молодая гвардия» возёсын азинскыны мылкыд карись егит ӧнерчиосты возьмало. Соослы юртъер но уждунэн пыд вылазы султыны юрттозы. Азьлантоз Данил Романов. Со сиёнэз, кудзэ скалъёс донго, со ныр вылазы вуттэ. А мар-а шуод, и соос тросгес сиыны кутско. Робот луыса скалъёслэн йӧлзы но йылэ, вера Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» возёсысь валтӥсь зоотехник Сергей Ермаков. Дэри ёросысь егит пияшез Асангуртэ яратонэз кыскиз шуыны луоз. Кузпалыз татын ас вакытаз практика ортчиз. Ӵошен огкылэ вуизы, та возёсэ ужаны лыктозы. Лыктэмъя колхоз сётӥз 50 сюрс манет подъёмный кадь карыса, заинтересовать карыса милемыз, сётӥз выль квартира. Арендовать кариськом ми сое, сётӥз служебный машина. Вань условиос сётэмын, лэсьтэмын, ужа гинэ. В первую очередь, наверно, зарплатаен марым кулэ дыр, чтобы соос 30 сюрслэсь ӧжыт медаз басьтэ. Ну, если улон инты пӧрмем, если в дальнейшем интыяськизы ке, наверно, шедьтом дыр татын и квартираос но басьтыны, и пуктыны но кутском. Вань ветеринария программа отдельно. Отын сразу мынэ диагноз, лечение и мае ни ӧнадӥськом. Туала амалъёсын ужамез сярысь вера гурт возёсысь мукетыз егит ӧнерчи Наталья Ермакова. Со татын пудо першал луыса тырше. Атае ужа осеменаторын и бригадирын, а анае ужа татын ик ветеринарын. Татчы ик бызи, татчы ик кыли. «Молодая гвардия» гурт возёсын 200 пала ужасьёссы. Соос пӧлысь 30 процентэз егит ӧнерчиос луо. Гурт возёсын егит ӧнерчиослы пӧртэм сямен юрттыны туртто. Шуом, корка ӝутыны техника висъяло, пуктӥськон материалэн но юртто. Туннэ «Молодая гвардия» возёсын кулэ скал кыскисьёс, пудо першалъёс. Туэ татчы практикае кык кузя егитъёс вуыны кулэ. Оско, соос татчы ик выжы лэзёзы шуыса. Данил Романов, Юрий Егоров, «Иворъёс», вуоно иворчи школа. Тӥни ваньмыз. Учкелэ милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.